መርሐባ ብኩም እት ቀበት ዐድ ወእት ካርጅ ለህሌኩም ሐይሳም ሙተቅብለትና፣ ከፎ ህሌኩም፧ ለእግል ዮም ድሉይ ለህለ አክባር እግል ልትቀደምቱ ከክመ ልሙድ ሰልፍ ክሉ አርእስ አክባር። ዲብ ምዴርየት ገለብ ክደማት እጅትማዕየት እግል አውሰዖት ለለአትናይ ሽቅል ትሻቃ። ዲብ ምዴርየት መንደፈራ ለተሐረው ሙደራእ ወመመቅረሐት ሽቅል ሸዐቦም እግል ልክደሞ ክምሰል ትሻርሐው። ዲብ ምዴርየት ሐጋድ ኤዝየት ለመድ እግል አስረቶት እግል ልትከደም ክምሰልቱ ተሐበረ። ሩስያ ዲብ ጠወሮት ዐቅል ብስር ምስል ቻይና ክምሰል ሸቄ ተሐበረ ከላ። ሰነት 2024 ዲብ ቻይና እት ቀበት ለሐልፈ 60 ሰነት ለሐፍነት ሰነት ክምሰል ዐለት ተሐበረ። ምስር ዲብ ሰነት 2024 ሐድ 16 ሚልዮን ቤጽሓት ክምሰል ትትከበት ተቃሪር ለሐብር። ምን አርእስ አክባር፣ ተፋሲል አክባር። ዲብ ምዴርየት ገለብ ክደማት እጅትማዕየት ዲብ አውሰዖት ለለአትናይ ሽቅል ትሻቃ። ተፋሲሉ ምን መንሱራ ዑስማን። ዲብ ምዴርየት ገለብ ከደማት እጅትማዕየት እግል አውሰዖት ለለአትናይት ሽቅል ክም ትሸቃ ምዲር ለምዴርየት አሰይድ ዑስማን አድም ሐበረ። እግል ኤሪና እተ ሀበየ ሐብረ አሰይድ ዑስማን፣ ዲብ መአሰሳት ከደማት እጅትማዕየት ለገብአት ፊራሮ፣ ዐደድ መዳርስ ዲብ ለሐልፈያ ሰኔታት ሕርየት ምን ክልኤ እስክ 47 ክም ወሰካ፣ ቀረቦት ማይ፣ ዓፍየት ወብዕድመ ዐቦት ክም አትሰጀላ አትአመራ። ዲብ ምሕላብ፣ ገለብ፣ መዛብጥ፣ መዛባጥ፣ ካሉቅ፣ መራት ወዜን ለትበነያ መአሰሳት ዓፍየት፣ ሸዐብ እት ቅሩቡ ከደማት እግል ልርከብ ቅዱራት ክም ህለያ እንደ ሐበራ፣ ወራታት ብንየታ ባጥር ለህላ እስብዳልየት መርጀዕየት ለለአነብት እቡ ሓላት እግል ልትከለቅ ትፋና። ዐማር ጀራዲን ለልትሐመድ ተጠውር ለአርአ ወራት እቅትሳድ ክምቱ እንደ አሸራ፣ እግል ድዋር እንደ ከፋ፣ እግል ድዋራት ብዕድ እግል ልግባ ለለቀድር እተይ ሰበት ህላ፣ መሕገዝ መዋሰላት ወከራብ ገበይ እግል አርሀዮት እግል ልትሸቂ ሐቆለ አትፋቀደ፣ እትለ መደት እላ ሸዐብ እብለ ነስአያ መባደረት 45 ኪሎ ምትር ለሪመ ጽርግየ አፍዐበት ገለብ ሰነ ክም ህሌት ሐበራ። ከደማት እትሳላት እብለ ከስስ አሰይድ ዑስማን፣ ገሌ ድዋራት እንደ ሐደግካ ሸዐብ ከደማት መትሐርክ ተልፎን ረክብ ክም ህላ፣ እት ሸዋርዕ ለትወተደ እብ ጣቀት ጸሓይ ለሸቀ ኑር ህዬ ለልትሐመድ ከደማት ለህይብ ክም ህላ ወደሐ። ሓለት ማይ እብለ ከስስ እብ ድሪል ለሸቄት ንቁጠት ተውዜዕ እንደ ተመት፣ መዲድ ዐነድር ሌጠ ታርፍ ምነ ክም ህለ እንደ አሸረ፣ ዲብ ወርሕ ዲሰምበር ናይ ሰነት 2024 ዲብ መራት ወመዛባጥ ለትሸቃ ከዛናት ምስለ እንደ ቀደማ ለትበና፣ ዲብ አርሀዮት መሕገዝ ማይ አዳም ወንዋይ ዶር ውቁል ክም ቡ ወደሐ። ምዴርየት ገለብ ምን ከረን እንክር ቅብለት 60 ኪሎ ምትር ራይመት ለህሌት እት ገብእ፣ ዲብ 11 እዳረት ዳሕየት ለትከምከማ ዝያድ 63000 ሸዐብ ነብር እታ። ዲብ ምዴርየት መንደፈረ፣ ምን 18 እስክ 21 ዲሰምበር፣ ዲብ 15 እዳረት ዳሕየት እብ ለገብአ ሕርያን ለተሐረው ሙደራእ ወመመቅረሐት ሽቅል ለሐረዮም ሸዐብ እብ ገበይ ራትዓት ወዐዳለት እግል ልክደሞ ክምሰል ትሻርሐው። ህቶም ህግየሆም እብ አተላላይ እግል መደት ሰለስ ሰነት ዲብ ሽቅል እተ ጸንሐው ዲቡ፣ ኩሉ ጃት ሙጅተማዕ መጠሮም እንደ ገብአ እግል ልሳደ ምስሎም ክምሰል ተአትፋቀደው። መደት ሽቅሎም ለተመት እግል ቀይሮት እት ለገብአ ሕርያን፣ 11 አንሳት ለልትረከበ ዲቦም፣ 30 ሙደራእ ወመመቅረሐት ሽቅል ክምሰልሁመ 23 ልጃን ደገጊት ወ44 መሐይበት ደራይብ ወንዋይ ተሐረው። ሙዲር ምዴርየት መንደፈራ አሰይድ ህዝቅያስ ውህበት እግል ኤሪና እተ ሀበየ ሐብሬ፣ ዲብለ ሕርያን ለትርኤት መሻረከት ውቅል ሸዐብ ተእምርታ ለሳብቃ ፈዛዐት ክምሰልታ እንደ አሸረ፣ ዝያድ ሰር ምንለ እግል ሰልጠት ሙዲር ለተሐረው አንሳት ክምሰልተን ወደሐ። እት ደንጎበ አሰይድ ህዝቅያስ ለተሐረው ዲብ ኩሉ አሽቃሎም ሰኒ እግል ልክደሞ ሸዐብ ምን መጠሮም ክምሰል ኢልትፈንቴ አትፋቀደ። ዲብ ምዴርየት ሐጋት ኤዝየት ለመድ እግል አስረቶት እብላ ተረዳ እግል ልትቀደም ክምሰልቱ፣ እት 31 ዲሰምበር ዲብ ለገብአ ህድግ ተሐበረ። ለግደ ዲብ ደረሰ ለረከዘ ህድግ መሓደረት፣ ኤዝየት ለመድ ዲብ ሙጅተማዕ ለልአተልዩ መሻክል እብ ዓመት፣ ዲብ አንሳት ህዬ ፍንቱይ ለወድሕ ወዲብ አስረቶቱ ዶር ሸባብ ደረሰ እግል ወቀሎት ለአመማቱ። ለበርናምጅ እብ መዓወነት አፍራዐት ውዛረት ዓፍየት ወዐመል ወመንገፎ እጅትማዕየት ክምሰልሁመ ፈርዕ ማሕበር አንሳት ቱ ለገብአ። ሙዲር ዓም ቅስም ክዳማት እጅትማዕየት አቅሊም ዐንሰበ ኮሎኔል ተስፋጽዮን ግርማይ ዲብለ አስመዐ ከሊመት፣ ወቀሎት ፈዛዐት ወረቤት ሰዋልፍ ዲብ ሸባብ እግል ኦሮት ጀሀት ሌጠ ለልተረክ ወራት ክምሰል ኢኮን እንደ አሸረ፣ ዶር ለትከሰሶም ጀሀት ወዋልዴን እግል ልትወቀል አትፋቀደ። ዲብለ መናሰበት ጅግረ ማዕሉማት ዓመት ፍንገ ደረሰ ካልኣይት ደረጀት ክምሰል ገብአ ወኪል ኤሪና ሐበረ። ዲብ ምዴርየት ሀበሮ ዔማት ማይ ጽሩይ እግል ልትደመን እትላ ትገብእ ለህለ ትሉሉይ ጅህድ 80 ምን ምእት ምን ስካን ማይ ጽሩይ ረክቦ ክምሰል ህለው ተሐበረ። መትከምካም ደገጊት ዲብ አክመሎት ክደማት እጅትማዕየት ፍገሪት ዐባይ ክምሰል ወደ ለሐበረ ምዲርለ ምዴርየት አሰይድ ፍትዊ ገብረመስቀል፣ ዲብለ በዝሐ ድዋራት ክዳማት አሳስ ናይ ዓፍየት ማይ ወመትሐርካይ ተለፉን ወብዕድ ታምም ክምሰል ሀለ ሐበረ። ምን 11 ድጌ ለስዕ ክዳማት ማይ ክምሰል ዳለ እለን እንደ አሸረ፣ ታርፋት ለህለያ እግል ልትመም እግለን ልትሻቀ ክምሰል ሀላመ ወደሐ። ክዳማት ተዕሊም እብ ለከስስ ምን ረውደት እስክ ካልኣይት ደረጀት 36 መድረሰት ክምሰል ህለያ፣ በርናመጅ ዐረዮት ወአብድዮት ቆየት ህዬ ሰኒ ልትሻቄ ክምሰል ህለ ለሐሸረ አሰይድ ፍትዊ፣ እት እብ ድዋር ድዋር ለትሻቀ ኦሮት መርከዝ ዓፍየት ወሰለስ እስብዳልየት ለልትሐመድ ክዳማት ለህይብ ክምሰል ሀለ ወደሐ። አሰይድ ፍትዊ ዲብ ደንጎበ፣ ወራታት ሕፍዘት ማይ ወትርበት ዲብ ግራህ ሐረስቶት እብ ገበይ ንዝምት ሸቅየት ወአተረዶት እተይ ደራይብ ንዋይ፣ ክምሰልሁመ መታብዐት እዳረት ማይ ወእተይ ምን አግደ ናይለ መጽእ በራምጅ ክምሰልቱ ሸርሐ። ዔመት እተይ እግል ልውሳዕ ሐየቦት ጀማርክ ወደራይብ እንሱስ ሰኒ እግል ልትከደም ዲቡ እዳረት መዲነት ባጽዕ እት ዮም 31 ዲሰምበር እት ለሰርገለቱ እጅትማዕ ተሐሰበት። መመቅርሓይ ሽቅል ለምዴርየት አሰይድ ተወልዴ ተስፋዝጊ እት ለቀደመዩ ሸሬሕ፣ እት ሰነት 2024 እብ ለዐለት ከረም ቅዝር ከበሳ ማይ ካፊ ክምሰል ትረከበ፣ እብ መሽሩዕ ዐዲ-ሃሎ ገብእ ለህለ ወራታት መትመዳድ ዐነድር ማይ ዶገሊ ባጽዕ ህዬ፣ ዲብ ደረጀት ተሚም ክምሰል ባጽሐ እንደ ዋደሐ፣ እት ከርስ መዲነት ዐነድር ማይ እግል መዲድ ለለአትሐዘ ድራሳት እንደ ገብአ፣ ዲብ ፍዕል እግል ልውዓል ዱሉይ ክምሰል ሀለ አፍሀመ። መሻርከት ዲበ ወደው ህድግ፣ ነዳፈት ድዋር ወሸትል እግል ልሻቄ ዲቡ፣ መአሰሳት ተውዚዕ ጋዝ እብ ዐደድ እግል ልብዛሕ፣ ለገደመ መአሰሳት ክዳማት እጅትማዕየት ሕስር እግል ልትሀየበን፣ ምን መአሰሳት ክዳማት እጅትማዕየት ለትፈግር ክርን መክርዒ እግል ልግበእ እግለ ለልብል ወአረእ ብዕድ ወፊናታት ቀደመው። ምዲር መዲነት ባጽዕ አሰይድ ሃይለ አስፍሃ ዲብለ ቀደመያ ናይ መከለስ ከሊመት፣ ዐበዮት ዔማት እተይ መዲነት፣ አስንዮት ጽርግየ ወአካን አተቡሳት፣ አውስዖት መርከዝ ሸትል፣ አተረዶት እተይ ርያደት፣ ብንየት አሽቀት ወሸቲል፣ ምንለ ዲብ ሰነት 2025 ለልሸቄ በራምጅ ክምሰልቱ ሐበረ። ሓይሳም መታበለትነ አክባር ቀበት ዐድ ዲብል እንደ አትማምነ፣ አዜ ለቱ ንትዐዴ አክባር ካርጅ ቱ። ሩስያ ዲብ ጠወሮት ብስር ዐቅል ወድ ሚን አድም ምስል ቻይና መዓወነት ክምሰል ተአተርድ ርኢስ ቭላድሚር ፑቲን ሐበረ። ደውለቱ ለመጃል እግል ጠወሮት ሚዛንየት ገዛፍ ፍግርት ክምሰል ህሌት ለአሸረ ርኢስ ፑቲን፣ ዲብለ መጽእ ሰኖታት ቅሩብ መትቀዳም ኢጃቢ እግል ትሰጅል ክምሰል ቀድር ጌመመ። ለበርናመጅ እግል ልትዐወት ዲብለ መጃል መትቀዳም ሰኒ ሰጅል ለህሌት ቻይና፣ እምብትቱ ለህሌት ሽቅል ሕበር ክምሰል ዋቅሉ ህዬ ወደሐ። ለበርናመጅ እግል ልትዐወት ዲብለ መጃል መትቀዳም ሰኒ ሰጅል ለህሌት ቻይና፣ እምብትቱ ለህሌት ሽቅል ሕበር ክምሰል ትዋቅሉ ህዬ ወደሐ። ቻይና ዲብ ጠወሮት ብስር ዐቅል ወድ ሚን አድም እብ ሰልፍ ምንለ ልሻርሐ ድወል ዐለም ክምሰልተ ልትአመር። ቻይና ወሩስያ ዲብ መጃላት እቅትሳድ፣ ዲብሎማሲ፣ አምን ወድፋዕ ለበን ዕላቃት ዲብ ልተረድ መጽእ ክምሰል ሀላ ተቃሪር ለሐብር። ሰነት 2024 ዲብ ቻይና እት ቀበት ለሐልፋ 60 ሰነት ለሓፍነት ክምሰል ዐለት ተሐበረ። እብ አሳስ ተቅሪር ዲብ ለሰነት እለ እብ ጌማም ቅያስ ሓፋነት መረ ክቡድ ክምሰል ዐለ፣ እለ የም ምን ናይ ሰነት 2023 እብ ዝያድ ሐቴ ዲግሪ ሰንቲግሬድ ክምሰል ወሰከ ተአመረ። ለሓለት ዲብ ቻይና ሐቆ ሰነት 1961 ለትወቀለት ክምሰል ዐለት ተቃሪር ሜቲሮሎጂ ለሐብሮ። ክም ክፋል ናይለ ዛህረት ዲብ ቻይና እተ ሐልፈት ሰነት እብ ሰበብ ሓፋነት ጀው ለመሻክል ምነ ቀደሚሃ ለዐለ ሰኖታት ክምሰል ወሰከ ልትአመር። እብ ደረጀት እዲነ ሰነት 2024 እብ ሰበብ መትሐምራግ ሓለት ጀው ዝያድ 310 ቢልዮን ዶላር ከሳር እቅትሳድ ክምሰል ጀረ ተቃሪር ለአፍህም። ምስር ዲብ ሰነት 2024 ሐድ 16 ሚልዮን ቤጽሓት ክምሰል ትከበተት ተቅሪር ሐብር። ለዐደድ ምን ናይ ሰነት 2023 እብ ሐድ ኦሮት ሚልዮን ክምሰል ወሰከ ለአሸረት ውዛረት ሲያሐት ምስር፣ ሐቆ ሐምስ ሰነት ዲብ ዝያድ 30 ሚልዮን እግል ወቀለቱ ትከድም ክምሰል ህሌት አፍሀመት ከሌት። ለመጃል እብ ሰበብ ዛህረት ገሽለት ቫይረስ ኮሮና ዲብ ደረጀት ድህር ክሩይ ክምሰል ጸንሐ ለውዛረት ትሸሬሕ። ዝያድ 12 ምእታይት ምን ጅምለት ወጠንያይ እተይ ምስር ለጸብጥ መጃል ሲያሐት እግል ዝያድ ሰለስ ሚልዮን ነፈር በክት ሽቅል ክምሰል ኻልቃ ልትሐበር። ከገድም ሓይሳም ሙተቅብለትና፣ ለእግል ዮም ዱሊል ዐለ አክባር ዲብ ልታም ሀላ፣ ቀደም ተሚሙ ላኪን፣ አርእስ አክባር እብ ድግማን እግል ነቀድም እግልክም ቱ። ዲብ ምዴርየት ገለብ ክዳማት እጅትማዕየት እግል አውስዖት ለለትነኤ ሽቅል ልትሻቀ። ዲብ ምዴርየት መንደፈራ ለትሐረው ሙደራእ እብ መቅርሐ ሽቅል ሸዐቦም እግል ክደሞ ክምሰል ትሻርሐው። እት ምዴርየት ሐጋት ኤዝየት ለመድ እግል አስረቶት እግል ልትከደም ክምሰልቱ ተሐበረ ከሀላ። ሩስያ ዲብ ጠወሮት ዐቅል ብስር ምስል ቻይና ክምሰል ሸቄ ሐበረት ከሌት። ሰነት 2024 ዲብ ቻይና እት ቀበት ለሐልፈ 60 ሰነት ለሐፍነት ሰነት ክምሰል ዐለት ትሸርሐ። ምስር ዲብ ሰነት 2024 ሐድ 16 ሚልዮን ቤጽሓት ክምሰል ትከበተት ተቃሪር ሐብር። ከገድም ሓይሳም መተቅብለትና መታብዐትኩም ዲብ ነሐምድ፣ ለእግል ዮም እዱልያም ለዐለ አክባር ዲብ ልታም ሀላ ወደሐን መዩ።